Shøq angni vhø̀mrì dvpvt vjúrøt we tìyø taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Yànár vdùng taq shøq angni vhø̀mrì í we, pvngwà shvlá chuqni taq shøq angni vhø̀m we, bvdó lúngzøt yv́ng vl we mè Helin Jasusu Aung, pvngwà shvlá chuqni taq shøq angni vhø̀m we, lèyìnggwí mvmaq zòng yv́ng vl we mè Mèri Sèngòn, pvngwà shvlá dvgøni taq shøq angni vhø̀m we, lèyìnggwí tiq yv́ng vl we mè Svngdúng Jacéng rà nø, yànár vdùng taq shøq angni vhø̀mrì shvngbe dvpvt shvra Bol taqkèní vjúrøt vp tvlelv́m laq í daq. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe svng, yànár vdòng taq bvtde shøq angni vhø̀mrì dvpvt vjúrøt dvbvng we tìyø lvmvng taqkèní pàmvrà wvng vtōìe. Dèní shøq angni vhø̀mrì dvpvt gvray kaq tvle vjúrøt dvbvnglv́m íe. Dvcì lvpat gønshaq angkàng nøngmaq svng shvmv́n gvray nà jejú svng oqà, o vkàngpè gvrayá, yànár vdòng bvtde shøq angni vhø̀mrì shvngbe svng shvmv́na daqò. Mòngzø̀l we jejú èshøt gømpaq svng gø vtōshì laq lún nò shvmv́na daqò. Yà nvcèrìò angpè angmè, angcì angkàng, angcǿ angcèrì shvngbe svng gø shvmv́na daqò. Cv́n dvtut vzv̀nglvp taq wàlv́m dvdvm we bv̀nlìrì shvngbe svng gø shvmv́na daqò. Cv́n dvtut lvpat gǿngzøl lúnlv́m gø shvmv́na daqò waì nø, chutchv́ng kàngpè Yesu Kristu bø̀ng taqkèní røtnv́mshàìe. Amen.